Itu apa namanya tuh? Iko ini nih apa, proyek, Lu orang jelas-jelas lah ngomongnya nih. Iyo, lupa aku, ah. Bagaimana caranya, kok? Jadi ini proyek apa ini? Proyek penggilingan buku. Iya. Itu orang yang punya ini. Ndak ada, Bos. Jadi ini orang mana nih yang punya nih? Oh, orang ndak bela dah, Pak, orang. Ini orang ndak, ngomong apa nih? Ndak, ndak. Apa yang dari sana tuh? Aku cari angka ke kalian, nah. Apa itu? Aduh, dompet tak. Oh, weh, nggak ngerti lah ngomong apa nih. Ah, tu ah. Nah, ini parit namanya nih. Oh, parit. Parit. Oh, palit nih ya. Iya, parit. Ada ikan tuh, ada ikan. Ikan. Oh, palit. Lu orang punya ini? Bukan, bukan. Bukan saya yang punya kok. Kalau lu orang ini punya, owe mau beli rencana. Kalau iya tu, apa kata teman owe tu? Ah, gitu tu. Kalau beli aku ndak tahu juga tu, ah. Terus gimana? Jadi, Pak, lu, ya? Lah, lah. Jadi lu orang tahu lah nama lokasi ini lah? Ndak, ndak, lah. Pergi kita. Lu orang mana nih? Dekat lah. Oh. Tapi, elok-elok. Ah, ya, ada. Lu orang bicara apa nih, orang? Nggak jelas. Oh, iyo. Udah. Mangas kau. Iko, aduh, kawan wisata ka siko dah. Wisata-wisata apo dah kau? Kau lu. Wow. Kira. Urang ma kawan kau? Mana, mana, mana? Urang Cino kawan kerja aku ah. Eh, bro, bro. Aduh. Pandai bahasa Cino dak? Bahasa Cino? Iyo. Bahasa Arab yang pandainyo. Tu urang Cino tu ah. Cino jo Arab ndak samo. Samo tu. Samo jo baso baleh panjang tu. Ndak, cubo lah mintak pitinyo. Ayo, Cino mah. Eh, bos, bos lah. Bos lah. Ndak, den tu. Jan deh dah. Nyo kawan Ah, awak. Tu, tu. Antok. Bayangkan. Iyo dah. Bayang. Iyo dah. Tuang situ. Tu ado mintak tu. Yo, bos mintak. Nyo bos, kalau Woi, bos hap, tu hap. Pandai baso ajo. Hap. Mintak urang fitiang 10 ribu. Nah, batua baso den dak? Eh, batua. Kalau tahu dari mana soal tu dah. Lai ngarati ang baso den. Lu orang ngomong apa nih? Ini orang yang ni orang berpikir Cik, apa? Siang liang buat siang. Siang liang kuang kuang. Siapa ada sing berlubang nih? Ada yang kecil sing berlubang. Jangan berlubang nih. Emosi-emosi. Iya, orang. Orang emosi ya. Iya. Lalu, lalu. Lalu, tak. Lalu. Nah, orang baru gawat apa, Bos? Gret, gret. Saya preman, kan? Gret, gret, gret. Gret, gret. Gret. Gret apa ni, angko? Gret. Oi. Oi. Ni orang mulai kasar ni. Lu orang, angko jelaskan, nah. Ah, cang, cang, dia pak dia, nah. Iya, Bang. Lu orang jelaskan. Mana iya, dang? Iya, dah. Kecil, ada apa ni, kecil, mulai kasar ni orang. Hanya kecil kan, Bos, ni aku mah, sing berlubang. Siang liang kuang. Siang-siang duduk di cangkuang. Kecil pun tak kan kuat. Ai, masuk ada, Bos. Hah? Siang-siang ni, Cik. Anak Aden. Preman, ah. Oi, datang si Aden. Preman, den. Iya dah, iya dah, iya dah, preman. Ni orang ngomong apa ni orang? Ni orang ngomong apa ni? Hah? Datang si Aden, den si Aden tu. Lu orang ngomong apa, ah? Oi, mari ang. Lu orang ngomong apa? Hah? Dak itu deh. Angkal dua jatah preman siko. Lu orang ngomong apa? Oi, alah ngecek inyo. Kalau lah basah lamo utang di Turki ampek deh. Tak pandai. Oi, kalau lah basah tu. Masa iyo ada? Ah, preman dak pinta dah siko. Awak preman pandai. Oi, kalau oi. Salah, oi, tak apa. Ah, fiti, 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 fiti. Ha. Fiti, fiti, tak falanjo. Ha, ndak ngarati ang? Fiti, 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 tak falanjo, falanjo. Fiti. Ya, falanjo, fambali rokok. Ha, tu ah. Ndak ngarati ang? Fiti itu apa? Alah, ngecek paja ni gua. Lu orang ngomong pakai bahasa Indonesia. Fiti, fiti, ha, fiti. Oh, fiti. Ha, ha, oh. Cap, ha. Oke, ha? Woi. Fiti. Woi, marilah, ha. Cubo lah ngecek inyo, ado ndak awak do piti dak ang ni ko. Oh. Pandai maksudnyo, Ah, owe tahu ah. Fiti, ya? Ha, betul, betul. Ngecek ah. Lu orang minta fiti. Ha? Pandai ang. Ha? Cik, cik, cik. Lu orang minta fiti, fiti. Ha? Nah, fiti. Fiti. Fulus. Sisa, sisa, sisa. Ha? Wah, sisa ho. Ha? Dak ngarati ang. Sisa, sisa, sisa. Wah. Lu Indonesia. Indo Cina. Bukan Indonesia, Indo Cina. Apa fiti? Fiti. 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 Kau eh hawa. Dah nak itu dah payah nang awak tangani lah kerja lah. Ada kawan? Fiti. Ah, maju dulu lah. Tangani lah dulu. Tapi jalan. Dah kata payan. Kok buang sungai ko, dalam nak, buayo banyak tu. Duinyo. Dah, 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 awak tak buang. Lama dah buayo tu Piti. Langsung nyo. Piti perlu. Ah, piti. Rokok paja kirim, Pak. Kawannyo tadi. Oh, orang Cina, orang Cina ko. Kawannyo tadi. Iko lah tantu Cino, alah itam kaliang model ko. Paja ko untuak anya. Malah kan? Eh, lu orang ngomong apa? Dia dak salah. Antok, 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 tok, tok. Ah, iya, Lid, ang. Dari syarat ngecek, Jang. Stop. Tok. Oh. Fiti. Ah, fiti, fiti, fiti. Oke, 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 fiti. Dia jojok dia paja di dalam. Kari pangannyo, kari campaknyo ka dalam ko. Alui. Yo, beko apo wak jua ginjal ni, bah, banyak kecek. Sakadang mano ado itu ginjal paja lah. Tu baca tu, Dek. Sehat tu, banyak itu, Dek. Ai, berarti ndak kan? Tak doh. Ndak bapiti, bah, saibu bah. Ndak doh. Nyo pasti banyak piti ko, nyo dari lua nagari ka iko. Kawannyo tadi mungkin. Yo, ndak. Kawannyo tadi, kawannyo. Inyo ndak raso nak piti. Cino bansai tu. Di wak pengalau je. Tadi ditinggal je mulai. Di wak cari otak tu sambil lari. Nanti ang siko. Oke, fiti. Ha, fiti, fiti apa dang? Fiti. Ha, kawan ang, suruh kawan ang nanti. Goodbye, fiti. Fiti. Fiti, fiti, fiti. Ah, minta aden fiti yang 10 ribu. Ha. Fiti, fiti apa dang? Fiti. Ha. Lihat, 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 basuh, basuh. Eh, boy, tenang, boy. Jadi, ini tebat ini nih. Yang sini ya. Siang-siang liang ming. Ah, siang-siang liang kuang. Cuba lawan, Cik. Lawan. Aja, kepala tidak, kacau, kepala. Kacau, kacau, kacau. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Mangalo